ທັກທາຍສະບາຍດີ ໃນຊ່ວງຍາມເຊົ້າຢູ່ທີ່ບ້ານກະຈາມນ້ອຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມີພາລະກິດໄປຊ່ວຍເຫຼືອຊາວບ້ານເທພື້ນໂຮງຮຽນເນາະ, ແຕ່ຕອນນີ້ຕາມຫາຄົນກ່ອນ ກ່ອນທີ່ຈະເດີນທາງໄປ. ຄົນຍັງບໍ່ຄົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ, ດຽວມາແວະເຊເວັນບ້ານກະຈາມນ້ອຍກ່ອນ. ສະບາຍດີຜູ້ສາວ. ເອົ້າ ເຈົ້າແມ່ນໃຜ? ຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນເຈົ້າ ເນາະ. ບໍ່ເຄີຍເຫັນບໍ່? ຢ່າຄືສາວແຕງສຸກ ເນາະ. ບໍ່ເຫັນບ່າວສຸກບໍ່? ບໍ່. ເອົາ ລາວໄປທາງໃດສະບັດນີ້? ເຫັນຈັບບໍ່ໄປ. ລາວເວົ້າວ່າຊິມາຫາເຈົ້າ. ບັດນີ້ເຈົ້າໄປເຊື່ອງລາວຢູ່ໃສ? ບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ຮະ? ເຈົ້າເຊື່ອງເອົານ້ອງຊາຍຂ້ອຍໄວ້ລຽບຮ້ອຍ. ບໍ່ແມ່ນນອນຢູ່ໃນບ່ອນເຮົາບໍ? ອີກຄົນໜຶ່ງເຮົາເດ ເຫັນບໍ່? ເຫັນເພິ່ນມາບໍ່? ບ່າວຕ້ອມມາ. ອັນນີ້ສາວແຕງໄທພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນເປີດຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຢູ່ບ້ານກະຈາມນ້ອຍເນາະ. ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ຈົນເຮັດໃຫ້ທີມງານພວກເຮົານີ້ປວດຫົວ ລຸກບໍ່ໄດ້. ບາງຄົນກໍຊິຢູ່ພີ້ ບໍ່ບ່າວສຸກກັບບ່າວມຸກນີ້ແຫຼະ ຊິເປັນເຂີຍກະຈາມນ້ອຍເລີຍວ່າ. ດຽວອ້າຍໄປກ່ອນ ຫາຄົນກ່ອນເດີ ເພິ່ນຊິເຮັດອັນນັ້ນແລ້ວກ່ອນ. ໄປກ່ ອນ ເພິ່ນຈະເຂົ້າແລ້ວລະນະ. ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນໂທຫາຢູ່. ບ່າວຕ້ອມ ບ່າວຕ້ອມເອີຍ ເພາະວ່າດຽວເພິ່ນຊິແລ້ວກ່ອນ. ເອົາໄປກ່ອນເນາະ. ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງ ດຽວເພິ່ນແລ້ວກ່ອນ. ຂຶ້ນຫຼັງອີກ. ໂອ້ ໄປ ໄປ ໄປ. ບ່າວສຸກເດ້ ບາດນີ້ເຊັດຢູ່ບໍ່? ບໍ່ແມ່ນເຊັດໂຈນແລ້ວບໍ່ ບ່າວສຸກຫາ? ໂອ້ ບໍ່ເຫັນຄົນເຮົາຄົນໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊັດແທ້ໆ. ດຽວເຮົາໄປໂຮງຮຽນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາສືບຕໍ່ຈາກມື້ວານນີ້ ເວົ້າເລື່ອງການເທພື້ນເນາະ ສາມັກຄີກັນເທພື້ນໂຮງຮຽນ. ຈັ່ງໃດກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາກັບການຊ່ວຍຊາວບ້ານພັດທະນາ. ເຂົາເຈົ້າເຮັດແປັບດຽວໄດ໋ ເຂົາແບ່ງດຽວເລີຍສາມຫ້ອງຫາ ຄຸ້ມໃດເອົາໂຕໃດ ຄຸ້ມໃດເອົາໂຕໃດ. ເດີນທາງໄປໂຮງຮຽນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອ້າວ ໂຮງຮຽນນີ້ຊ່າງໄກແທ້. ໂອ້ຍ ຢ່າເປັນຫ່ວງລາວເນາະ ລາວໄປຢູ່ເຮືອນຜູ້ສາວແລ້ວ. ແມ່ນຢູ່ເຮືອນສາວ ສາວແພງຕາບໍ? ບັດມື້ຄືນນີ້ລາວບໍ່ມີໝູ່ ບໍ່ໄປຫາລາວ. ອໍ ໂຕ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ມາຕອນຂົນນະ. ຕາຍ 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 ເບິ່ງບັນຍາກາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຕອນຂົນນ້ຳ ເສຍດາຍເດ້. ປ້າ ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ເບິດບ້ານເບິດເມືອງ ເອົາລົດໄຖມານີ້. ປ້າ ເສຍດາຍ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ເກັບພາບ. ປ້າໂຕ ເສຍດາຍບັນຍາກາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເກັບພາບນີ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ ເບິ່ງລົດໄຖເຕັມໝົດເລີຍ. ປ້າໂຕ ຄວາມສາມັກຄີກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົານີ້ ດຽວເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງນີ້. ອໍ ລົດໄຖມາເບິດບ້ານເລີຍ ຂົນນ້ຳ ເບິ່ງດູ. ອໍ ຄວາມສາມັກຄີກັນນະພີ່ນ້ອງ ຄວາມສາມັກຄີຂອງຊາວບ້ານ. ເສຍດາຍບໍ່ເຫັນຕອນໄປເອົານ້ຳເດ້. ບໍ່ໄດ້ໄປເອົານ້ຳອີກບໍ່ນີ້? ພໍແລ້ວບໍ່? ຍັງ. ໂອ້ ຍັງໄປເອົາອີກບໍ່? ໂອ້ ດີ ດີ ດີ. ດຽວມາເບິ່ງທາງນີ້. ອໍ ໄປລຸຍເລີຍ ໄປລຸຍ ລຸຍເລີຍພຸ້ນນະ. ຍັງຊິໄປເອົາຢູ່ບໍ່ນ້ຳນີ້? ເອົາ ໄປເອົາອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ເອົາລົດໄຖໄປເອົາເລີຍແມ່ນບໍ່? ໄປເບິດນີ້ເລີຍ. ອໍ ໄປເອົາຢູ່ໃສເດ? ນ້ຳເຊ? ດູດອັນໃດ ດູດ ດູດໃດ. ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ. ອໍ ດຽວຊິໄປເອົານ້ຳ ໄປເອົານ້ຳມາ. ປາດໂທ້ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ໄປເອົານ້ຳນຳລອບແລກ. ຍັງຊິໄປເອົາອີກເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ. ເບິ່ງ ມາເບິ່ງຄວາມສາມັກຄີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ຊິແລ້ວລະ. ໂອ້ ຄືໄວແທ້. ເຂົາເຈົ້າແບ່ງກັນຈັ່ງໃດ? ດຽວເຮົາຊິຖາມເບິ່ງເພິ່ນເນາະ. ດຽວເຮົາຊິຖາມເບິ່ງເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຮັດກັນຈັ່ງໃດ. ອໍ ແປັບດຽວ. ຄັນອີກ 10 ນາທີນີ້ເຮົາບໍ່ມານີ້ ເພິ່ນແລ້ວກ່ອນເດ້ນີ້. ອໍ ໂຕ ໂອ້ ໂອ້ ເປັນຕາຢາກມາຖ່າຍທາງນີ້ແທ້. ຍັງຊິໄປເອົານ້ຳຢູ່ເນາະ. ເຈົ້າກໍມາບໍ? ເຈົ້າມາເຮັດຫຍັງ? ດຽວອ້າຍຖາມ. ເອົາອ້າຍຂຶ້ນແດ່ ເອົາອ້າຍຂຶ້ນແດ່ ດຶງອ້າຍຂຶ້ນແດ່. ອ້າຍຂຶ້ນບໍ່ໄດ້. ອຶບ ດຽວ ເຈົ້າມາເຮັດຫຍັງ? ເຈົ້າມາເຮັດຫຍັງ? ມາຊ່ອຍວຽກ? ມາຕາງໜ້າພໍ່ແມ່? ໂອ້ຍ ຕາງໜ້າພໍ່ແມ່ ຕາງໜ້າລູກຜົວ. ໂອ້ຍ ຍັງໂສດ ຍັງໂສດຢູ່. ຊື່ແນວໃດ? ນ້ອງຊື່ແນວໃດ? ຊື່ເມ ນ້ອງເມ. ນ້ອງເມ ພອນທິຕາ ນັກຮ້ອງດັງ. ເພິ່ນມາຕາງຄອບຄົວເພິ່ນ ໃຫ້ສາມີເພິ່ນລະເອົາລູກຢູ່ເຮືອນ. ລູກຍັງນ້ອຍ. ດຽວຈັກໜ້ອຍນ້ອງເພິ່ນຈະກາຍບໍ່ອອກ ຍັງໂສດ. ໂສດ ໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ເນາະ. ຈານ ທາງນີ້ນີ້ ແບ່ງວຽກກັນຈັ່ງໃດນີ້? ອັນນີ້ບໍ? ກະບໍ່ໄດ້ແບ່ງ ສາມັກຄີກັນ ສາມັກຄີກັນ ແບບວ່າແຕ່ລະຫ້ອງນີ້ລະຫານຄົນໃສ່ເລີຍ. ແມ່ນ. ສາມັກຄີກັນ ເອົາພໍເລີຍນະ ແລ້ວເລີຍ. ອໍ ບໍ່ໄດ້ ໂອ້ ຫານຄົນຊະເລີຍເນາະ ມາໂຮມກັນ ແລ້ວກະມາທຸກເຮືອນແມ່ນບໍ່ນີ້? ເພື່ອນ ຈັກເຮືອນມານີ້? 50 ປາຍເລີຍ. ໂອ້ 54 ແບ່ງກັນເລີຍ. ມາເບິດທຸກເຮືອນ ມາເບິດທຸກເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຖິງມືເຮົາຊະລະ ຄັນເວົ້າແນວນີ້ນະເນາະ. ຊາວບ້ານບໍ່ໃຫ້ຮອດມືເຮົາເລີຍ. 50 ປາຍເຮືອນ ມາຈັດການນຳກັນເລີຍພຸ້ນ. ແມ່ນຕອນ ດີແຕ່ນ້ອງນີ້ແຫຼະເນາະ ໃຫ້ຜົວຢູ່ເຮືອນລ້ຽງລູກເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ ນ້ອງໂສດ ນ້ອງໂສດ. ອໍ ນ້ອງໂສດ. ຄືແບບ ຄືແບບ ຄັນໂສດແບບນີ້ນີ້ ມີຜູ້ບ່າວຕິດຕໍ່ໃຫ້ຢູ່ ເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່? ເອົາ ມາເບິ່ງທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄວາມສາມັກຄີກັນ ນີ້ ນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ໃຊ້ແບບດູດແລ້ວໃຫ້ມັນໄຫຼເລີຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມສາມັກຄີຂອງຊາວບ້ານ. ອັນກະຕາດຫັ້ນນະ ອັນບ່ອນໄມ້ຫັ້ນນະ ດຶງໆຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ເວລາອັນສະປູນລະດຶງໆຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຈັ່ງບໍ່ແຈບ. ອໍ ໂຕພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ຖືວ່າຄວາມສາມັກຄີເຂົາເຈົ້າຢາກໄດ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າກະຊ່ອຍກັນເຮັດ. ຊ່ອຍກັນເຮັດ. ຖືວ່າຊາວບ້ານ 54 ຫຼັງຄາເຮືອນມາຊ່ອຍກັນເຮັດ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈຳນວນໜຶ່ງກໍໄປເອົານ້ຳເນາະ ລົດໄຖ ຈຳນວນໜຶ່ງກໍເອົານ້ຳມາ ຄວາມສາມັກຄີເພິ່ນເນາະ. ເບິ່ງ ເຮົາມາເບິ່ງຄວາມສາມັກຄີເຮົາ. ປາໂຕ ອັນນີ້ກໍມາເຮັດວຽກບໍ? ມາເຮັດວຽກ. ປາໂຕ ໄປຂົນນ້ຳມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໄປເອົາຫີນເອົາຊາຍເອົານ້ຳເນາະ ອັນນີ້ຄືໄປເອົາມາຈາກນ້ຳເຊເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງທາງນີ້ນຳ. ອໍ ທາງນີ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ທາງນີ້ເນາະ ທາງນີ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ທາງນີ້. ອຸ້ຍ ອີ່ຫຼ້າຕີນເປື້ອນເບິດແລ້ວ ໄອ້ວ່າແລ້ວ ລະວັງ. ໂອ້ ໂຕນີ້ຊິສຳເລັດແລ້ວ ນີ້ ນີ້ ນີ້. ເບິດຈັກເປົາໂຕນີ້? ເບິດຈັກເປົາໂຕນີ້? ກອງລະສີ່ ສີ່ກອງ. ຮະ? ສີ່ກອງ ກອງລະສີ່ເປົາ ເປົາ ກອງລະສີ່ເປົາ ສີ່ ສີ່ 16. ສີ່ ສີ່ 16 ກໍບໍ່ຮອດໂຕນເນາະ. ໂອ້ ຊີເມັນ ສະແດງວ່າຊີເມັນນີ້ ຄັນວ່າຫ້ອງລະໂຕນນີ້ກະດີພໍເທທາງນີ້ຢູ່ ໜ້າຈະພໍຢູ່ ໜ້າຈະພໍພີ່ນ້ອງ. ຄວາມສາມັກຄີສຸດຍອດ ເຖິງຫ້ອງລະ 16 ເປົາ ຫາ 20 ເປົາກະພໍຢູ່ ເພາະວ່າຊີເມັນເຮົາເອົາມາ 7 ໂຕນ. ມີແຕ່ເພິ່ນກໍເອົາມາເທໂຕນີ້ ທາງນອກນີ້ຕື່ມ. ໄດ້ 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 ຍັງເທຄານອີກເດ້ ຄັນມາເຫຼືອກະພຸ້ນ ຄານທາງເທິງພຸ້ນກະຍັງ ທັງຄານທັງກໍ່ກະຍັງຢູ່. ໂອ້ຍ ຍັງຫຼາຍ. ເຂົາເຈົ້າມາຈັກຄົນ? ເຮືອນເຂົາເຈົ້າມາຄົນໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ເຈົ້າລະແພງຜົວເນາະ ໃຫ້ຜົວຢູ່ເຮືອນ. ໂອ້ຍ ໂສດບໍ? ບ່າວມຸກ ປະຜົວແລ້ວ ບ່າວມຸກເອີຍ ໃສ ມານີ້ ສາວຮັບສອງ ເຈົ້າມາແກະ ເລັວໆ. ລູກຈັກຄົນ? ລູກຈັກຄົນ? ສອງຄົນ. ແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງ ລູກສອງ ລູກສາມ ລູກສີ່ ໄດ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່ ທັງແຮ່ທັງຊາຍ ເພິ່ນກໍໄປຂົນມາ ຄືບໍ່ໄດ້ຊື້ນະ ແຮ່ຊາຍເນາະ ມີແຕ່ເຮົາເອົາຊີເມັນມາໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກະເພິ່ນກະຊ່ອຍກັນຈັດແຈງກັນເອງເລີຍ. ນ້ຳເພິ່ນກໍໄປຂົນເອົານີ້ ລົດໄຖ ພີ່ນ້ອງສັງເກດເຫັນບໍ່ ລົດໄຖນີ້ຖືວ່າມາທຸກເຮືອນເລີຍ 54 ເຮືອນ ແຕ່ລົດໄຖນີ້ມາພຽບເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢາກວ່າເຮືອນລະຄັນເນາະ. ກໍມາເຫັນຄວາມສາມັກຄີຂອງເພິ່ນ ແລ້ວກະສົມກັບຄວາມຕັ້ງໃຈທີ່ເພິ່ນຂໍທີມງານພວກເຮົາໄປເນາະ ແລ້ວພວກເຮົາກໍດີໃຈທີ່ເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນເຮັດອີ່ຫຼີ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ແລ້ວໃນຄາບເຊົ້າເລີຍເດ້. ຄວາມສາມັກຄີຂອງໝູ່ບ້ານ ມາເຮັດກັນເບິດບ້ານເລີຍ ມາຊ່ອຍກັນເບິດບ້ານເລີຍ. ບ້ານກະຈາມນ້ອຍ ເມືອງບົວລະພາ ແຂວງຄຳມ່ວນ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງລົດໄຖ ສັງເກດເບິ່ງລົດໄຖນີ້ ມາເບິດເລີຍ ມາເບິດທຸກເຮືອນເລີຍ. ລົດໄຖນີ້ ຜູ້ໃດມີແລ້ວເອົາມາເບິດນີ້ເນາະ. ເອົາໄວ້ໄປຂົນນ້ຳ. ນ້ຳເຮືອນລະຟຸຍ. ແຮ່ຊາຍເດ? ເຮືອນລະສີ່ເປົາ ເຮືອນລະສີ່ເປົາ ຊາຍສອງ ແຮ່ສອງ ເປັນສີ່. ສຸດຍອດ. ນີ້ຄືຄວາມເຂັ້ມແຂງ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ການຈັດຕັ້ງບ້ານໃດ ຄວາມເຂັ້ມແຂງຂອງຊາວບ້ານນຳ ທີ່ມີຄວາມສາມັກຄີກັນໄດ້ສ່ຳນີ້ນີ້ ສຸດຍອດ. ຖືວ່າດີໃຈລະ. ມັນກໍເປັນນາຍບ້ານແດ່ ອັນໜຶ່ງອັນສອງມັນກໍເປັນ ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວນຳຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະນີ້. ຄັນຂາດຜູ້ນີ້ຜູ້ໜຶ່ງນີ້ບໍ່ແລ້ວ. ແລ້ວຫັ້ນລະ. ເພິ່ນມາ ເພິ່ນບໍ່ຕ້ອງໄປຈັບປູນຈັບຊາຍຢູ່ພຸ້ນກໍແລ້ວນະ. ເອົາສີສັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ການເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ເນາະ ບໍ່ມີດອກໄມ້ປະດັບຈັກດອກນີ້ ບໍ່ມີແຮງເຮັດດອກຂ້ອຍ. ແມ່ນບໍ່ອ້າຍ? ຢ່າງໜ້ອຍກໍມີໄວໜຸ່ມໄວສາວ ໄວເຖົ້າໄວໜຸ່ມ ພໍໄດ້ແຍງນະ. ເອົາຄວາມສາມັກຄີກັນ. ດຽວບ່າວຕຽງເລາະເບິ່ງອີກນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ໂອ້ ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ. ໃຫ້ເຮົາໄປເຄຍໃຫ້ເຂົາຈົນໝົດເພິ່ນບໍ່ມີແລ້ວອີກເດ້ ເຂົາບໍ່ເຮັດ. ມັນແຕ່ຄ່ອຍລົມ. ໂອ້ ໂອ້. 6 ລ້ານ. ເບິ່ງບັນຍາກາດນີ້ ລົດໄຖເຂົາເຈົ້ານີ້. ຫ້ອງນີ້ນີ້ແລ້ວນຳເຈົ້າ ຫ້ອງນີ້ເນາະ ຫ້ອງນີ້ນີ້ແລ້ວນຳເຈົ້າ. ໂອ້ຍ ບ່າວສຸກບໍ່ມາເນາະ ບ່າວສຸກເນາະ ໂອ້ຍ ບ່າວສຸກຢູ່ໃສເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ບ່າວສຸກຈັກໄປໃສເລີຍ ຫາຍເລີຍບ່າວສຸກ. ເອົາ ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງດ້ານໃນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກາງປ່າຢູ່ນີ້ ຄາຄໍ ກາງປ່າຄາຄໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ອນ ເຂົາເຈົ້າສະ ຮຽບຮ້ອຍ. ເຊົ້າດຽວເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຖືວ່າຄວາມສາມັກຄີຂອງຊາວບ້ານອີ່ຫຼີເດ້ ບໍ່ຊັ້ນນີ້ບໍ່ແລ້ວ. ຄືໂຮງຮຽນນີ້ກະເປັນແຮງງານຂອງຊາວບ້ານມາເຮັດເນາະ ເຊິ່ງໂຮງຮຽນນີ້ກະໄດ້ຈາກ ທຶນລະດົມຫຼາຍພາກສ່ວນເນາະ ມາຊ່ອຍກັນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພາກລັດແດ່ ການຈັດຕັ້ງຂັ້ນບ້ານແດ່ ແລ້ວກະພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຫຼາຍໆບ່ອນ ບໍລິສັດຫ້າງຮ້ານເນາະ ກະມາຊ່ອຍກັນ ທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນເຮັດ ໂຮງຮຽນຫຼັງນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຳເລັດເບິດດອກພີ່ນ້ອງ ໂຮງຮຽນຫຼັງນີ້ນີ້ ນອກຈາກເທພື້ນນີ້ແລ້ວເນາະ ບານປະຕູ ບານປ່ອງຢ້ຽມ ບ່າວຕຽງຄ້າມຊື້ໄວ້ເບິດແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ວ່າຍັງແກ່ມາໃຫ້ເພິ່ນຕິດ ໃຫ້ເພິ່ນຕິດໃສ່ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກະຍັງໂຕະຕັ່ງ ຍັງເຟີນິເຈີກະຍັງບໍ່ທັນມີ ກະຕ້ອງໄດ້ຂໍຄວາມເຫັນໃຈຈາກຫຼາຍພາກສ່ວນຫັ້ນແຫຼະ ຊ່ອຍກັນຄົນລະເລັກຄົນລະໜ້ອຍເນາະ ໃຫ້ມາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານກະຈາມຕື່ມ. ມື້ນີ້ບ່າວຕຽງກະເປັນສ່ວນໜຶ່ງໃນການຊ່ອຍເພິ່ນສ້າງສາພັດທະນາໂຮງຮຽນເນາະ ໃຫ້ສຳເລັດ ເພື່ອໃຫ້ນ້ອງໆນີ້ ນ້ອງໆຊາວບ້ານກະຈາມນ້ອຍໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນໄວໆ. ແຮ່ຊາຍກະເຮືອນລະສີ່ເປົາເນາະ. ຈັກເປົາພໍ່ເຮືອນເຈົ້າ? ສີ່ເປົາ ສ່ຳກັນເບິດເນາະ ນ້ຳຟຸຍໜຶ່ງ ວັນນີ້ເມືອເອົານ້ຳ ອັນນີ້ເນາະ ນີ້ ເພິ່ນກະເອົາລົດໄຖ ສອງຄອບຄົວ ເຈົ້າ. ໂອ້ ສຸດຍອດ ເຫັນບໍ່ ຄວາມສາມັກຄີ ຄວາມຊ່ອຍກັນເຮັດ ຊ່ອຍກັນສ້າງຂອງຊາວບ້ານບາງກະຈາມ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ອັນມາຊ່ອຍກັນເຮັດກັນສ້າງແບບຊີ້ນີ້ ສຸດຍອດ ເຫັນນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈ ສຸດຍອດເລີຍ. ໂຮງຮຽນນີ້ນີ້ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກະຍັງ ຄັນຊິວ່າລະກະຍັງຢາກໄດ້ ຍັງໂຕະຕັ່ງເນາະ ເພາະບັດນີ້ເນາະ ລະຖ້າເຮົາເທນີ້ແລ້ວ ລະກະບານປະຕູບ່າວຕຽງກະຊື້ໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ເພິ່ນເຮັດນີ້ແລ້ວ ລະກະເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ລະກະ ຕໍ່ໄປກະພາກສ່ວນຕ່າງໆ ກະຂໍຄວາມກະລຸນາ ຂໍຄວາມເມດຕາ ເພື່ອຂໍໂຕະ ຂໍຕັ່ງ ກະດານມາໃຫ້ນ້ອງໆຕື່ມເນາະ ຢູ່ໂຮງຮຽນແຫ່ງນີ້ເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງພຸ້ນ. ລົດໄຖເຕັມເລີຍ. ລະເປັນຫຍັງເຈົ້າຈັ່ງມາແທນຄອບຄົວ? ບໍ່ມີຜູ້ຊາຍຢູ່ເຮືອນ ບໍ່ມີຜູ້ຊາຍເລີຍ. ເອົາ ຢູ່ເຮືອນມີຈັກຄົນຊະ? ຮະ? ມີສອງສາມຄົນ. ສາມຄົນ ສາມຄົນນີ້ມີແມ່ ພໍ່ເດ? ພໍ່ໄປວຽກ. ອ້າຍເດ? ອ້າຍເອົາເມຍແລ້ວ ອອກເຮືອນແລ້ວ. ນ້ອງເດ? ຍັງບໍ່? ຍັງຜູ້ໜຶ່ງ. ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ? ຜູ້ຍິງອີກ. ໂອ້ ຈັກປີລະນ້ອງເຈົ້າ? 13. 13. ເຈົ້າລະຈັກປີ? ສິບ ຫ້າ. 15. ສົມພໍເຈົ້າຈັ່ງຍັງໂສດເນາະ. ແລ້ວເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ລະ? ອອກລະ? ຮຽນຢູ່ບໍ່? ຮຽນຫ້ອງໃດ? ອໍ ຕອນນີ້ຢູ່ ມ.3 ຢູ່. ໂອ້ ເພິ່ນ ນ້ອງເມ ນ້ອງເມເນາະ ຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນໃດລູກ? ຮຽນໂຮງຮຽນໃດ? ໜ້າເຕືອນໃຈ. ມື້ນີ້ເພິ່ນພັກສົງການ ກໍເລີຍມາແທນພໍ່ແມ່ເນາະ ຕາງໜ້າພໍ່ແມ່ ພໍ່ແມ່ຄາວຽກເນາະ. ປະມານນັ້ນ. ເອົາ ກະເຫັນຄວາມດຸໝັ່ນຂະຫຍັນ ນ້ອງໆ ເພິ່ນກະຊ່ອຍວຽກຕາງໜ້າພໍ່ແມ່ ມາເຮັດວຽກລວມໄດ້ລະ. ຊີເມັນທີ່ພວກເຮົາຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ຊີເມັນ. ເອົາມາງວຍເຮົາ ເຂົາປະສົມມັນ ເຂົາບັກເຂົ້ານີ້ເຂົາໄດ້ໝົດບໍ່ນຳ? ຍັງເລີຍ ເຂົາເອົາກະພຸ້ຍໃສ່ລົດເຂົາໃຫ້ເຂົາເອົາ ກະພຸ້ຍໃຜໄປຈັດໃສ່ລົດເອົາເມືອໂລດ. ຢືມດຽວກ່ອນ. ໂຕໜ່ວຍແລ້ວບໍ່ອອກ. ເຂົາເຈົ້າລະດົມກັນ ນ້ຳຄົນລະຟຸຍ ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນລະຟຸຍ ເຮືອນລະຟຸຍເນາະ. ບ່າວຕຽງລະຊື້ຊີເມັນນີ້ມາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ນີ້ ແລ້ວແຮ່ກັບຊາຍເຂົາເຈົ້າກໍຕົກໃສ່ກັນ ເຮືອນລະສີ່ເປົາ ເຮືອນໜຶ່ງສີ່ເປົາເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ໄຖນາກໍເປັນບໍ່ນາງ? ໂອ້ ໄຖຄວາຍບໍ່? ໄຖລົດ. ປາ ລົດໄຖນີ້ ເຈົ້າຂັບເປັນບໍ່ລົດໄຖນີ້? ເປັນ. ປາ ແລ້ວອອກຈາກນີ້ເຈົ້າລອງຕິດຂັບອອກໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງແດ່ເດີ. ສະຕາດໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເດີ. ຕິດ ຕິດບໍ່ເປັນ. ອ້າວ ຕິດບໍ່ເປັນ. ເຈົ້າກໍໂຍກແຮງໆເວີຍ ໂຍກແຮງໆເວີຍ. ລອງເບິ່ງເດີ ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ. ໄຖນາ ເຮັດຫຍັງແດ່ຢູ່ເຮືອນນະ? ໄຖນາ ເຮັດນາ ແລ້ວເຮັດຫຍັງອີກ? ປູກມັນຕົ້ນ. ປູກມັນຕົ້ນ. ປູກມັນຕົ້ນກວ້າງບໍ່? ສວນກວ້າງບໍ່? ໄດ້ຈັກເປົາ? ໄດ້ຈັກໂຕນ? ໄດ້ຈັກກິໂລປີກີ້ນີ້? ບໍ່ມີຄົນກົ້ນ ບໍ່ມີຄົນກົ້ນຊ້ຳ. ເອົາບໍ່ຄົນກົ້ນຊ່ອຍ? ມີຜູ້ບ່າວສອງຄົນຢູ່ໃນທີມອ້າຍນີ້. ມີ ມີ ເອົາບໍ່? ມີຢູ່ ມີມະຫາໄຊກັບຫຼັກຊາວ. ນ້ອງເລືອກເອົາໂລດ. ຫຼືຊິເອົາຜູ້ບ່າວໄທບໍ່ ຫຼືຊິຫາມາໃຫ້? ຜູ້ບ່າວໄທຄົນໃດຢາກມາຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນກໍມາເນາະ ມາຫຼິ້ນມາຢາມເນາະ. ນ້ອງເມ ອາຍຸ 15 ປີ ແຕ່ວ່າຈະອອກລຽນແລ້ວ ອອກລຽນແລ້ວ ເພາະວ່າ ຈະອອກອີ່ຫຼີບໍ່? ຈະອອກອີ່ຫຼີ. ຈົບ ມ.4 ແລ້ວອອກ? ແມ່ນ. ປີໜ້າ ປີໜ້າຊິອອກ. ເພາະວ່າ ເຫດຜົນກໍຄືບໍ່ມີຄົນມາເຮັດວຽກຊ່ອຍພໍ່ແມ່ເພິ່ນ. ອໍ ຄັນວ່າເພິ່ນໄດ້ ຄັນແມ່ເພິ່ນນະໄດ້ລູກເຂີຍ ເພິ່ນກໍຈະລຽນ ເພິ່ນກໍຈະໃຫ້ຜູ້ບ່າວນີ້ໄປເຮັດວຽກ ເພິ່ນກໍມາລຽນໜັງ ສື ໄປລຽນຕໍ່. ເອີ ຄັນຊັ້ນແຫຼະ ເອົາບ່າວສຸກເນາະ ບ່າວສຸກນີ້ມັກສົ່ງເສີມການສຶກສາຢູ່ແລ້ວ. ແລ້ວຊິຕິດຕໍ່ໃຫ້ເອັຟຊີຝັ່ງໄທເນາະ ເອັຟຊີຝັ່ງໄທ ຄັນໃດຢາກມາເບິ່ງ ເອົາໄດ້ບໍ່? ເອົາຜົວຄົນໄທໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້. ເອົາຜູ້ບ່າວລະໄດ້ເນາະ ຜົວເຂົາບໍ່ເອົາເນາະ. ເອີ ນ້ອງເມ ນ້ອງເມເນາະ. ຢູ່ໃສເຮືອນນ້ອງ? ຢູ່ບ້ານເໜືອ. ສົມມຸດວ່າເລີກຈາກນີ້ພວກອ້າຍໄປນະ ໄປເຮືອນນ້ອງໄດ້ບໍ່? ອ້າຍຊິໄປຕິດຕາມຊີວິດນ້ອງໃຫ້ເອັຟຊີໄດ້ເຫັນ ເນາະ ເພື່ອມີເອັຟຊີເນາະ. ແມ່ນ ຜູ້ ໃຫຍ່ເພິ່ນ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນເຫັນເພິ່ນສົງສານ ສົງສານເອັນດູ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຢ າກໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ. ແມ່ນໄດ້ຖາມວ່າ ເຄີຍກິນໂດນັດບໍ່? ກໍບໍ່ເຄີຍ. ດຽວຖາມໜ່ອຍວ່າ ເຄີຍກິນກຸ້ງທະເລບໍ່? ເຄີຍກິນກຸ້ງບໍ່? ບໍ່. ກຸ້ງກໍບໍ່ເຄີຍ. ປາໝຶກ? ປາ ໝຶກເຄີຍກິນຢູ່. ປາໝຶກ ປາໝຶກແຫ້ງ ປາໝຶກເປັນໂຕຈັ່ງໃດກໍ ປາໝຶກ ແມ່ນທີ່ມັນມີປີກບໍ່? ແຕ່ມັນມີໜ ວດ ບໍ່ມີປີກເນາະ. ໜວດມັນນີ້ ໜວດມັນນີ້ ຕ້ອງໃຊ້ມີດໂກນຕັດບໍ່? ເຈົ້າກໍໂພດເກີນໄປ. ເອົ້າ ໜວດໃຊ້ມີດໂກນຕັດໜວດປາໝຶກ ມັນຊິໄປມີ? ເອົາ ກໍລອງຖາມເບິ່ງວ່າປາໝຶກອະມັນເປັນໂຕຈັ່ງໃດ? ຮະ? ເອົາມີດຕັດ. ເອີ ມີດຕັດ ບໍ່ແມ່ນມີດໂກນ. ມີດໂກນລະມີແຂນນະ. ມາຫຍອກນ້ອງເພິ່ນເດີ ຫຍອກນ້ອງເພິ່ນ. ອ່ະ ນັ້ນລະ ເພິ່ນຫຍອກນ້ອງເພິ່ນ. ເອີ ຄັນຢາກກິນບໍ່ປາໝຶກ? ເອີ ກຸ້ງຢາກກິນບໍ່? ໄອ້ ໄອ້ ຊິໄປສອນໃຫ້ກຸ້ງຢູ່. ເອີ ກຸ້ງນ້ອຍຫະ ກຸ້ງຫ້ວຍຫັ້ນນະ. ຢາກກິນກຸ້ງທະເລບໍ່? ເອົາເດີ ເພິ່ນຕຽມອອກແລ້ວເດີ. ເປັນສະຕາດໃຫ້ ອ່ະ ນ້ອງເມເປັນສະຕາດເບິ່ງ. ບໍ່ໃຫ້ ດຽວເຈົ້າສະຕາດແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນຂັບອອກໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ຢາກເຫັນນີ້. ເອີ ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ. ຮະ? ບໍ່ແມ່ນລົດຂ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນລົດ. ຄັບ ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າ. ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ. ມັນຢ້ານ ບໍ່ເລີງມື ບໍ່ເລີງມື. ເພິ່ນບໍ່ເລີງມື. ຂັບເບິ່ງເອົາ. ເບິ່ງໄດ້ ໄປໂຍນໃສ່ກົ້ນລົດຕົວນັ້ນໄດ້. ໂອ້ ເຊັດບາດນີ້. ໂອ້ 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 ເປັນອີ່ຫຼີບໍ່ນີ້? ໂອ້ ເປັນອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ເນາະ. ອໍ ເປັນອີ່ຫຼີ. ໄປກ່ອນເດີ. ມີຜູ້ສາວຂັບລົດໄຖໃຫ້ຂີ່ລະໄປກ່ອນ. ໂອ້ ເປັນອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ເນາະ. ອໍ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼິ້ນເດ້ນີ້ເນາະ ເຮັດອີ່ຫຼີເນາະ. ເປັນອີ່ຫຼີ ເປັນອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ. ດຽວອ້າຍຊິໄປເຮືອນນ້ອງເດີ ເລີກຈາກນີ້. ໂອ້ ເກັ່ງໆ ນີ້ລະແມ່ຍິງລາວພີ່ນ້ອງ. ດຽວກະຕຽມຊິສຳເລັດແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ດຽວພວກເຮົາມີກິດຈະກຳອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍດີທາງການຈັດຕັ້ງຂັ້ນເມືອງເພິ່ນເດີນທາງລົງມາເນາະ. ກະດຽວເຮົາຊິຮ່ວມກິດຈະກຳນຳເພິ່ນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາໝົດແລ້ວລະ ເນາະ ອັນນີ້ທາງພາກລັດເພິ່ນຊິມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈມອບການຍ້ອງຍໍຊົມເຊີຍພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ກັບທີມງານທີ່ພວກເຮົາ ແລະກະພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າທຸກພາກສ່ວນທີ່ມາສົມທົບກັນໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຄົນດຽວເນາະ ໄປນະ ໄປ ມາ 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 ຈະມາປູນມາ ມັນອີເລີນໄປແລ້ວ. ທ່ານນາຍຊິໄດ້ຢືນຢູ່ໃນຊິໄດ້ ເຊີນທາງທີມງານ ເຊີນເຂົ້າມາ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຊີນ ເຊີນ ມາຫຼາຍໆຄົນແຮງດີ ຫຼາຍໆຄົນ ມາຫຼາຍໆຄົນ. ເຂົ້າມາ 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 ງາມໆເດີ ຫຼາຍໆຄົນ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ຊ້ອນດຽວກໍໄດ້. ບອກກັນ ໃຫ້ທີມງານ ແລ້ວໃຫ້ລະພຽນ ນີ້ແຫຼະ ຈັບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ລະຕາງໜ້າເບິ່ງ ບໍ່ເຂົ້ານຳເດີ ບໍ່ເຂົ້າ ດຽວຈັກໄປໃສບໍ່ລະ. ເພາະວ່າ ເມືອລົດໄຖເມືອເອົາແລ້ວ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຕາງໜ້າກໍໄດ້ ຕາງໜ້າກໍໄດ້. ເອົາຊິ ເນາະ ຊັ້ນກ່ອນອື່ນຮຽນທ່ານຄຳໃສ ແກ້ວບຸໄລ ຫົວໜ້າຫ້ອງການສຶກສາ ຮຽນທ່ານພຽງທອງ ເປັນຄຳ ຫົວໜ້າທີມງານທີ່ນຳເອົາຂຶ້ນມາຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ ອີງຕາມການມອບໝາຍຂອງທ່ານເຈົ້າເມືອງ ກໍໃຫ້ທາງທີມງານ ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ເນາະ ປະສານງານການເມືອງ ໂດຍສົມທົບກັບຫົວໜ້າຫ້ອງການສຶກສາ ໂດຍທີ່ພວກທ່ານກໍໄດ້ຊອກເອົາທຶນຮອນອັນຫຼວງຫຼາຍເນາະ ໃຫ້ແກ່ການສ້າງໂຮງຮຽນແຫ່ງນີ້. ອັນນັ້ນກະທາງວັດຖຸທາງຈິດໃຈກະມີມູນຄ່າກະຫຼາຍສິບລ້ານເນາະ ກັບເດືອນປະມານເກືອບ 30 ລ້ານ ກະທາງພາກລັດ ການຈັດຕັ້ງຂັ້ນເມືອງພວກເຮົາກະມີການຍ້ອງຍໍເພື່ອສັນລະເສີນພວກທ່ານ ກະຊິໄດ້ຍາດເອົາທຶນຮອນດັ່ງກ່າວຫັ້ນມາເພື່ອເອົາເງິນອັນນີ້ ກໍແມ່ນໂດຍໃຊ້ການປຸກລະດົມສົມທົບທຶນນຳຫົວໜ້າເນາະ. ເຈົ້າ ເຮົາກໍຫວັງວ່າພວກທ່ານຈະໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນຈາກພາກສ່ວນອື່ນ ກັບພວກທາງທີມງານພວກທ່ານຈະມາສົມທົບກັບໂຮງຮຽນແຫ່ງນີ້ໃຫ້ມັນສົມບູນແບບ ແລະ ຫວັງວ່າໂຮງຮຽນແຫ່ງນີ້ຈະເປັນປະໂຫຍດໃຫ້ແກ່ນ້ອງໆນັກຮຽນ, ເປັນປະໂຫຍດໃຫ້ແກ່ການພັດທະນາບ້ານ ເພື່ອໃຫ້ບ້ານພວກເຮົາມີການພັດທະນາເຂັ້ມແຂງຂຶ້ນເນາະ. ແຕ່ວັນນີ້ພວກເຮົາມີໃບຍ້ອງຍໍເນາະ ມອບໃຫ້ສີ່ທ່ານ. ເຊີນທາງທ່ານຄຳໃສ ແກ້ວບຸໄລ ເປັນຜູ້ມອບ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ. ກ້ອງນີ້ນີ້ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ມາ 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 ເອົາໝົດນີ້ແຫຼະ ຖືໃຫ້ກ່ອນນະ ຄືມອບ. ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍເດີ ຂອບໃຈທີ່ທຸກທ່ານກໍໄດ້ ເຈົ້າ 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 ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ແຮງ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍໄດ້ເອົາ ອັນນີ້ມັນໃບຂໍ້ຕົກລົງ ອັນນັ້ນກັບເຈົ້າເມືອງທີ່ ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທາງພາກລັດການນຳທັງເບິດ ໂດຍສະເພາະແມ່ນການນຳເມືອງບົວລະພາເນາະ ທີ່ໄດ້ເຫັນຄວາມສຳຄັນໃນການລະດົມທຶນໃນຄັ້ງນີ້. ເຮົາກະດີໃຈ ດີໃຈຫຼາຍເນາະ ທີ່ເຫັນພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນມາຮ່ວມຈິດຮ່ວມໃຈກັນ ແລ້ວກະເຮົາກະດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ເຫັນພາກລັດຂັ້ນເທິງບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມທີມງານພວກເຮົາ ແລະ ເຫັນຄວາມສຳຄັນ ເຖິງວ່າມັນຈະເປັນພິທີນ້ອຍໆໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າມັນກໍມີຄວາມໝາຍຄວາມສຳຄັນ ເພື່ອເປັນແບບຢ່າງໃຫ້ກັບຄົນທີ່ ຢາກເຮັດຄວາມດີເນາະ. ອັນນີ້ບ່າວຕຽງຂໍເຊີນຊວນເລີຍ ທ່ານໃດທີ່ຢາກເຮັດຄວາມດີ ທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຄວາມຮູ້ເນາະ ວ່າຢາກຊ່ອຍ ແຕ່ຍັງມີແນວຄິດຢ້ານນັ້ນຢ້ານນີ້ເນາະ, ອັນນີ້ກະບ່າວຕຽງໃນນາມສື່ກາງບອກເລີຍວ່າ ມັນບໍ່ມີຜິດບໍ່ມີແມ່ນ ຖ້າເຮົາເຮັດໃຫ້ມັນຖືກເນາະ ໄປຕາມຂັ້ນຕາມຕອນ ຕາມລະບຽບກົດໝາຍບ້ານເມືອງເຮົາມີແນວໃດ ເຮົາກະແຈ້ງໃຫ້ການຮັບຊາບໄປຕາມຂັ້ນຕາມຕອນ ແລ້ວກະບໍ່ມີບັນຫາເນາະ. ທາງພາກລັດຂັ້ນເທິງທຸກຢ່າງເພິ່ນກະຢາກໃຫ້ລະດົມມາຊ່ອຍ ແຕ່ໃນການລະດົມນັ້ນກະເປັນຫ່ວງເປັນໃຍຢູ່ບ່ອນວ່າສື່ອອນລາຍເນາະ, ອັນນີ້ບ່າວຕຽງຕາງໜ້າສື່ທົ່ວປະເທດ ຂອງປະເທດລາວວ່າ ການນຳສະເໜີສື່ຢາກໃຫ້ມັນເປັນມູນຄວາມຈິງເນາະ, ຢາກໃຫ້ມັນຢູ່ໃນກອບ ສິ່ງໃດທີ່ຄວນທີ່ຈະນຳສະເໜີກໍນຳສະເໜີ, ຖ້າສິ່ງໃດທີ່ມັນເປັນໃນແງ່ລົບ ບາງເທື່ອບາງຄົນເນາະ ໄປເຫັນໃນແງ່ລົບນ້ອຍໆ ເພິ່ນໄປເອົາຊະຈຸດດຽວ ມັນບໍ່ແມ່ນກວມເອົາເບິດເດ້. ແຕ່ຖ້າເຮົາເປັນສື່ແລ້ວຫັ້ນນະ ມັນອອກໄປແລ້ວມັນເລື່ອງໃຫຍ່ ເພາະວ່າເຖິງຈະເອົາຈຸດນ້ອຍໆ ແຕ່ມັນເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ແທນຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ວ່າມອບທຶນມອບຮອນມາເນາະ, ບ່າວຕຽງຕາງໜ້າເລີຍ ຕາງໜ້າຮັບໃບຍ້ອງຍໍຈາກທ່ານເຈົ້າເມືອງ ແລ້ວກໍທ່ານຫົວໜ້າສຶກສາການນຳ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.